Porthimi akemang amen pen keche aso aphan patta kepi ington pusi APHLC asong pen Phuloni Circle asai hem athengno kachesong pado. Karbi Lammet Amei ahin pen hirjir chepate kepaman ponlang Sibu Aklap Phelangpi. Porthimi akemang 2.0 Phuloni constituency along keron pon along keche kebe atum aphan patta keron pon aphuthak APHLC asong ahin pen mephi kekaipo. Porthimi akemang 2.0 Phuloni constituency along keron pon along keche kebe atum aphan patta keron pon aphuthak APHLC asong ahin pen mephi kekaipo. BJP kam nai. Kam nai, kam nai. BJP akhui. Akhui, akhui. Tuliram Ronghang akhui. Akhui, akhui. Tuliram Ronghang hai, hai. Hai, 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 hai. Tuliram Ronghang hosiar. Hosiar, hosiar. Sonsi Phuloni constituency arlo kedamtang Phre chiklo niphai 30 arni Porthimi akemang 2.0 longle patta keron pon aphuthak APHLC asong ahin pen kechokche athe Karbi Anglong arlo kedo keche kebe aso aphan longle patta keron pon ke ehem kachepi atengno pusi CEM Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, MLA Dorsing Ronghang atum aphan amephi kekaipo. Labangso along 1938 pen kevang atum aphan ansi longle patta kepi pon nangji lapen keche kebe atum aphan patumi keron pon apatta puthot ingthan thu nangji atheke ARO mondol atum rong arlo census damde pin pen kosonlo nangtum patta kepi pon puta APHLC asong pen lamthe arjupo. Lapen jongsi labangso aphuthak puthot chepakeng thuthe lang pulote APHLC asong pen ke erset prungset kachesong pado pon nangkokpo. Lapen mo kachesong pon along kopine akechokche kasiksak dokok pulote lake KAAC kachari atumsi adai che-en nangji pusi klardak pen pachinipo. Akhui, akhui, akhui. BJP hosiar. Hosiar, hosiar. Tuliram Ronghang hosiar. Hosiar, hosiar. Tuliram Ronghang kam nai. Kam nai, kam nai. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang go back. Go back, go back. Tuliram Ronghang akhui. Akhui, akhui. Tuliram Ronghang. Piposi nelitum ke laso amephi me kai nangkok ma pulote labang ke madu tum ta chinilo atumi si nelitum ta kitove pensi thekdun longlo. Patta kepi amukha abangsi bang akhai bang aso aphansi patta pirong, Arleng atum aphan bang kepi nangji pipesi bang akhai non tribal atum aphansi latum dak longle patta pipon rong ladak ke Karbi Anglong ke dak ke Sixth Schedule area ke bang akhai bang aso atum ke patta nanglong unde pule non bang akhai bang aso aphansi bang koya arat aphan patta pidet pote nelitum ke laso Tuliram atum keklem sar ta pupe neli ke Tuliram Ronghang lapen Bidya Sing Engleng, Dorsing Ronghang lahai atum akam keklem ke nelitum ke pinrem lo sodak pen pini ladak Kheroni abojar adung pen nelitum pinrem lo ning sodung lo ning oi lak lo lapen non kevangji si ako laso atengsi alangtum laso akam klem bom lang pulote nelitum anso sesi nelitum APHLC arat ke kachesongji lapen mo kachesong arni keso ke keduk kelak horok pine ke alam aki dokok pulote lake Tuliram Ronghang alanglitumsi CM atumsi la adai ta che-en nangji lapen tang toni pu abang ke nelitum me ington thekthe pila. Anon keklem tang anta rong arlo patta kepi pu nane agang bora han piam pikok pikak pusitame lake kechokche pin lang neli longle tong kedun pone bang longle tong kedun pone kipun pe pin sen bung ve pin pensi alangtum longle kepatta pi pu la khut long nai pu amat klem tap klem pru arat abang ke nelitum ke pinrem lo kroi kroi sodak pen pinrem lo alanglitum Team Karbi Anglong aphan ke amat lasi non pini penap lap kepitang apatta abang ta alanglitum jongsi chingthan thelang pote penap arni pen ame ke kekarsi ame ade kethelang la anso sesi nelitum ke council athengno anta me chesong dam-i laso ak ington te pulote. Team Karbi Anglong. La nelitum APHLC chot kalilo Karbi Anglong arat atum an ke la non tribal pu atum an ke bang nangcherap dunpo pini pen ke kedang lo sitame jongsi penap angbong latum thekthe laso akam keklem thekthe pulote erset prungset chesong pu nelitum. Mi October 30 arni Tuliram Ronghang kejapon Team Karbi Anglong BJP asorkar atum Phuloni Circle Office kaparlo Center Dengkimo apam along BJP atum pen Tuliram Ronghang pen japonsi non tribal aphan Bangali lapen Bihari Marwari atum aphan patumi longle patta kepi. Porthimi akemang pu amen pen Tuliram Ronghang atum BJP atum longle patta kepi abang ke non tribal aphan longle patta kepi abang ke nelitum kechengsi abang ke APHLC asong pen abang ke nelitum chedon thekthe. Chedon thekthe athe abang ke lahelo. Tuliram Ronghang atum abangke kachininedet ajok, Amarsing Tisso atum kamatha thekthedet ajok, akilu keparpik ajok, Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council kacharipon, joklu sarpo si council kacharipon ajok, non tribal atum aphanta Sixth Schedule aron ateng pen longle patta pi un-e pu theklong ra pherangta patumi Dengkimo apam along center along abangke non tribal atum aphan ake-ongdung non tribal atum aphan abangke Porthimi akemang pu amen pen longle patta pi varet. Laso thek un-onglo, lapen social media along ilitum longloklo, lapen haladak kedun arat atum pusitame kamanghu dokoklo. Haladak kedun arat atum pusitame, Karbi arat atum pusitame kamanghu si anuttin pusitame amek kri jang prup prup saidelo. Halaso thek un-ongsi, halaso alam arju un-ongsi, pini nelitum ladak Kopili constituency APHLC asong atum pen chepatir piponsi Tuliram Ronghang aphan amephi me kaiponlo. Tuliram Ronghang aphan det lapu kali, Amarsing Tisso Land and Revenue a-EM aphan amat pusitame nelitum pini ladak amephi abang me kaipon nangkoklo. Lason aksaksi Phuloni a-MLA Dorsing Ronghang aphan pusitame nelitum APHLC asong pen abangke amephi me kaipon nangkoklo. Lapen West Karbi Anglong mate Vothatlangso aLAC a-MLA Rupsing Teron aphan pusitame nelitum pini abangke pinrem ponsi me kaipon nangkoklo. Athe laso MLA atum, laso CEM atumsi Karbi apharman, Karbi arat apharman, tribal apharman karjapji atumlo, kar tribal aphan keraiji atumlo, setame pini arni abangke tribal aphan keraiji kali, tribal aphan kanghonji kali, Tuliram Ronghang pen non tribal aphansi longle patta pi varet. Laso apot nelitum pini pen kachesong achenglo, la non tribal aphan longle patta kipi atum aphan an penap angbong jongsi ingthan the pulo tangte erset prungset kachesong abangke Karbi Anglong angkangpi abangke amede abang pathurpo nelitum APHLC asong pen. Nijang Karbi Anglong Karbi Lammet Amei ahin pen Kheroni Chengbong Langsibu Aklam along arnisi apharman Lorchuti Hirbang Chepate Amei kepamanpo. Labangso along arotin pen bangpho lapen school, college pen bangkep kacharli ariso ejang aphan chohangpon pado. Lapen labangso amei along mei cheripon Nijang Karbi Lammet Amei ameiphu Sarsing Imbe ahin pen mei lamthe kejaipon lake Nijang Karbi Lammet Amei kongchunbang Rupsing Teron ahin pen alohi sarpo aman peng along hirbang pu nongnam kachethangklong ove kimi ahirbang On Teron chetongdun. Lapen ongdung hirbangpo hirbangpi atum chepatedun rinti pen mei mesen pen pachunpon. Aphrangsi nepi alam ne chinghon chenam pu athe pihum ponsi media kelang akorte ingjir don aphan Karbi Lammet Amei Niyang Longri Amei ahin pen kardom pajirlo. Pini nelitum Karbi Lammet Amei Niyang Longri Amei ahin pen ingdeng kethom Lorchuti Hirbang Amei dak Chengbong Langsibu Aklam Phelangpi alongsi pamanponlo. Kadokave bang thomkep ra hosuse ahirbangpo hirbangpi atum kehir nangchepatedunlo. Ladak ketheklong abangke la bang thomkep ra hosuse abang phongbong pen ake-ongdung ke ove kimi atumsi hirjir kehir nangchepatedunlo. Lapen isi ning karong abang lalo, alanglitum amethang methang kesonse ahirjirsi kehir saide. Alanglitum komane along pen tokdam vongvong, komane along arjudam vongvong lapuson kali. Alanglitum methang methangsi kabor-i kasonse. Lasi nelitum Karbi Lammet Amei Niyang Longri Amei ahin pen Karbi Anglong pen danglok angtan kedo a-Karbi atum aphan an setame kapachini kangtung mate kachiningriji alamthe lason helo. Ilitum a-Karbi akhei atum pini methang ajutang ajubat, methang alammet lamchong, methang alun atemo pini chetinebom. Katinebom alamthe abangke lahelo, non akai tokbor kacharli amen pen abangphutin ta bang akhei alam akisi rimdunlap. Pei pu kehang ni adim ta ma baba hangrong, ik neng kehang ni adim ta dada baido hangrong. Lahelo ilitum alammet lamchong kiviri kecheng. Lasi nelihin pen pei aphurun atum aphan, pei aphutung atum aphansi ahokpet ning aklong pen kachiningri. Alanglitum aphan kachiningri alamthe lason helo, lam kecharli ke ipei along pensi kecheng. Lapotsi osomar apai atum aphan kachiningri lahelo, abangphutin sitame imethang alam pensi than nangji, nangpei, nangpo, nang-ik, nangneng, nangpipo hai, nanglok hai, nangpunu, nangpesar, nangni, nangnipi. Laso alam abang ilitum pini nedet nangji. La kali pulo tangte ilitum alammet lamchong abang ingbobomji. Lapen hini, hako ako atomo barim si osomar aphan than nangji. Athema jongsi tomo barim, jongsi ilitum chikimo me thanthe pulote ove kimi atum tenebomji. Pini ove kimi atum aphan theklong, penang an a-oklim osomar atum ke Hindi atomo, English atomo, Assamese atomo, lahaihui si charlirong. Lasi hako ako atomo langdam nang, ingnar lokpo pen kedanglok, nengneng atomo, lapen ke Bituso atomo, teke lokpo atomo, lason dopik, Jongho Kaloso pen Mesorongpo atomo, lahaihui kenangsot kenangsot atomo dopik. Lasi lahaihui kadokave kirim kabirti abang akenangsot pusi neli pen chiningri. Lapen nelihin pen ako kijutsi kachiningri thu abang ke, Karbi Lammet Amei along thangnat ta kelong ave tema, sitame Karbi akhei angbong ke kethenei asong ke lammet helo. Lammet adun si jutang asong vangpo, laso aphi si rat chari asong vangji. Athe elammet lamchong jongsi ave pulo tangte jutang jubat ta ring un-e. Lasi nelitum athe pihum ponlo, lammet helo khei achethe, jutang jubat helo khei ale, lapen kachingrum helo khei ale. Lasi nelihin pen kadokave aphan chiningrilo, kevangjilang arni an abang ke lammet lamchong asai do-an along sitame nangkacherap nangkachetudunji aphan nelihin pen chiningripon. Kijutsi lahelo, pining asengkan abang dak Langsibu aklam padolo, moning asengkan puthot Hamren kalite Vothatlangso alongsi padoji, la esonlo. Lapen sonni abang ke moning asengkan 2026 aningkan, ingdeng 34 Karbi Lammet Amei ningkan asek ameipi Bhoksong Rongsopi alongsi padoponji. Lasi halabangso amei, alammet ameipi along Karbi akhei do-an aphan sitame nangkacherap nangkachetudun pen nangkachetongdun aphansi nelihin pen chiningrilo. Kacharli bangphu bangpi do-an, sai kachongdat atum do-an, lapen ke chokkamar kedo-an, contractor kedo-an, lapen ke rong rup along kedo, habe haren, rong asar rup asar, basapo, mutiar, burtemen, palok, dikon, kadokave aphan sitame nelihin pen chiningrilo. Lasi neli lapu-ansi pachini chotlo, kardom. Porthimi akemang amen pen keche aso aphan patta kipi ington pusi APHLC asong pen Phuloni circle asai hem athengno kachesong padopo. Ili kechodor chit an van jongsi kaprek aphan angko kachethak thu pulote ahemphu vek abang ingkrang kredetji. Sonsi pini Phaikuni niphai 1 arni Phuloni constituency kaparlo circle asai hem athengno along Phuloni APHLC aro atum pen longle patta kipi kechokche ajok kachesong. Kedamtang Phre niphai 30 arni Center Dengkimo apam along BJP pen akejoi pen patta kipi mate porthimi akemang aphuthak along ongdung inglong aso kali mate longle patta kelongdun nangji aron kave atum aphan BJP mate CEM, MP, MLA atum keche aso aphan patta pipondet pura ning kangsamsi chepaklangpo. Sonsi Uttar Borbil akengsang aso atum aphan longle patta kipi nangji aron avepin pensi KAAC pen patta pipondet ke netum APHLC atum pen ke mentu neta chedondun thekthe pusi hang tarampo. Jongsi lason inglong aso aphan patta kipi amen pen keche aso aphan patta keron ington ponpelang putik ansose kachesong amidi ingthurji puta mei along ningjepo. Lapen Kursing Timung pen lam arbok pon CEM Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso lapen MLA Dorsing Ronghang atum aphan KAAC along kepangnidunji kengsang aso aphan longle patta pinon pule nangketoidun kali, jongsi nangtum lason aron re pen klembomlang puti kachesong ahiring tangrak padoji puta pachinipo. Tuliram Ronghang, lapen Amarsing Tisso, lapen Dorsing Ronghang atum. Uttar Borbil along nangtum ASDC klembom ahut, patta nangpisuhai he. Si nanglitum ako non BJP along dovai patta kisuhai. Nanglining rengmesen lo ma non pini patta pidet ke. Nanglitum BJP atum, lasi Tuliram Ronghang ako hadak kaningje dolang. Mane si arbar ekdam along Bangali somaj pen kachingvai ahut, je patta nangpinangji pu atum demand lo. Amat common organization nangpatikdar det tik sar pu. Niteham vang pak tik pusi Tuliram Ronghang aphan alang objection pilo. Halaso objection Tuliram Ronghang thakpilo, nangtum case pichok oi pusi alang lam voi pidun. Lapen SP aphan ta hanglo. SP aphan ta hangsi, pare lo mo arrest bek dei latum aphan pusi kipu. Lasi nang arrest noi pini dak lang ra Tuliram Ronghang. Nangli gunda, nangli police, jongsi vanghai pule nangpa-arrest noi pini dak. Neli nangliphan challenge lo. Lapen nangliphan Karbi Anglong nangpachari ke, rat nangpangni kok ke lake Uttar Borbil akeche aso atum aphan, Hindu Bangali atum aphan, Hindu Bangladeshi atum aphan longle patta pinoi pule nangliphan Karbi Anglong arat ke CEM nangpepek kali. Lapen hala pilo po Kheroni along kedo, PGR, VGR along kedo. Halatum aphan patta kipiji konat pen lo nanglitum aphan authority nangpi ke, authority nangpi ke, jakong nangpi ke. Lasi Team Karbi Anglong, nanglitum aphan nangkurem detlo, neli nanglitum aphan nangpinrem lo, nang-condemn lo. Lasi pini nelitum labangso asai kedeng nangkok abang ke, alanglitum keklem kedam, kechokche, keklem kedam, a-ot kememe ajoksi nelitum pini dak kachesong abang ke cheng nangkoklo. Pini men kechenglo. Jongsi ingtontelang, lapen circle office ta non anta lason patta pibomlang pulotangte, nelitum kachesong abang ke pek jek gide labang ke. Tuliram Ronghang aphan ta pachinilo, Karbi Anglong arat aphan ta pachinilo. Lapen Karbi Anglong organization do-an, lapen rong asar do-an ta labangso alam abang ke rat aphan than pare nangji, lapen Tuliram Ronghang aphan pu nangji je, labangso longle patta kipi ke Karbi rong asar pen achedondunde pu paklanghai nangji, lapen Karbi Anglong rong asar pen kroidunde pu rat along chepaklanghai nangji. Karbi Recho pen labangso longle kipi along abang nelitum nachedondunde pu abang ke rat along lamthe chepaklanghai nangji. Longri krehini arat atum asar atum sitame, je nelitum na Uttar Borbil along kedo akeche aso atum aphan nelitum longle pithekthe pu abang ke nanglitum tame lamthe chepaklanghai nangji. Nanglitum jongsi Karbi akhei aphan karjap, Karbi longri aphan karjap, Karbi akhei aphan karjap pulotangte, longri krehini Karbi rong asar amei, Habe Pinpo, lapen KCS, lapen Lammet Amei, lapen social organization do-an, KSA atum do-an sitame labangso protest abang ke klem chesonghai nangji lapen lam chepaklanghai nangji. Ilam abang pachidung pini labangso amei abang ke.